Январь 25-ӧд лунӧ нин Комиын пансяс том йӧз во. Быд муниципалитетын юӧртасны такӧд йитӧдын медшӧр лоӧмторъяс йылысь. Луздорын, шуам, туйвизьяс бӧрйӧмаӧсь нин: бизнес, добровольчество, дзоньвидза оласног, том семья да интеллект. Талун кежлӧ лунвыв район республикаын медся том, унджык олысьыслы 35 арӧсӧдз. Стӧчмӧдас Елена Хозяинова. Иван Шулепов век тӧдіс: уджавны да быдтыны челядьӧс кутас чужан муын, Луздорын. Мужичӧйлы 33 арӧс. Веськӧдлӧ районса спортивнӧй мероприятиеяс шӧринӧн, а нӧшта Калининскӧй грездын староста. Во чӧж нин зільӧ палӧдны землякъясӧс тӧвся узьӧмысь. Артмӧ пӧ, висьталӧ водзмӧстчысь. Люди стали просыпаться, они видят то, что Йӧз палялӧны, сы вӧсна мый аддзӧны: тайӧ колӧ миянлы ставлы, петӧны да отсасьӧны. Ас киӧн ставсӧ вӧчам, весалам, отсалам олысьяслы, сувтӧдам челядьлы площадкаяс. А тані репетиция дырйи некодӧс садьмӧдны оз ков. Том хореограф велӧдӧ йӧктысьясӧс. «Орион» образцовӧй челядь котыр Луздор сценаясын кодзувъяс. Сӧмын Дарья Кетова висьталӧ, сылӧн артистъяслы Комиын ордйысян площадкаяс оз тырмы. Эскӧ, мый том йӧз воӧ республика петкӧдчас кыдз медся йӧктысь регион. В Россию ехать — это не дешевое удовольствие. Россияӧ ветлыны зэв дона, 15 — 20 сюрс шайт артмӧ семья вылӧ. А ми кӧсъям ветлыны Сыктывкарӧ, видзӧдлыны республикаса котыръяс вылӧ. Россияысь ми котыръяссӧ бура нин тӧдам, а республикаын этша, окота эськӧ бурджыка тӧдмасьны. А сійӧ, мый Луздор спортивнӧй район, унаысь висьтавны оз ков. Унаӧн репетиция костын удитӧны тренировка вылӧ котӧртлыны. Сӧмын райцентрын спортивнӧй иныс этша. Та вӧсна ӧні пансьӧ выль физкультурно-бурдӧдчан комплекс. Много сейчас школьников, которые поддерживают полностью ЗОЖ. Уна школьникӧс ӧтувтӧ дзоньвидза оласног. Менам вокӧй ёртъяскӧд ветлӧ лызь базаын качалкаӧ. Сӧмын местаыс сэні этша, но тайӧ зэв шензьӧдана, мый ӧкмысӧд классын зонъяс тадз зільӧны. Том йӧзлы ордйысьӧм, патриотическӧй фестиваль, велопробегъяс да весиг пу даддьӧн панасьӧм. Тайӧ во Луздорын лоас тӧдчанаӧн. Но и 2023-ӧд воӧдз район регионъясын вӧлі медводдзаяс пӧвстын. Елена Хозяинова, Виктория Палкина, Иван Богомолов, «Юрган» телеканал, Луздор район.